Wie vetalen von Famieljeläwen. Un Tina, wie vetalden aun ons latste Program von daut Verhältnis tweschen Elren un Kjinja un de Dinja waut wie kjennen toop doonen. Wie vetalden doavon, daut darf nich onbedinjt Jelt kosten. Daut kaun omsonst sennen, daut kaun bloos en de Tieden sennen, wan wie zemorjes oppstonen, ooda aum Desch un aul de veschiedne Wäaj. Un wie vetalden uk von woo daut een Väabilt es, bloos daut Verhältnis waut ekj un du han, aus Maun un Fru, woo wie onse Kjinja lieren, woo daut lat befriet sennen. Un doa sent uk aundre goode Dinja waut doa rutkomen doonen. Eent es, foaken, de Dinja waut wie von vetalen, wudden nie nich passieren, wan wie nich de Tiet toop nämen doonen. Wan eena, de Dinja waut wie von vetalen, sent nich soone Dinja waut wie plonen doonen. Dee komen bloos rut äwa däm waut wie aul toop sent. Toom Biespel, wan wie wudden gonen, de lange Wajch, dan sent wie hia soo, oh, veleicht ha wie een Hus, un dan vetal wie hia soo von dit, ooda wie sent doa un soo, oh jo, lat mie interessaunt, dan vetal wie von doa. Soo, de Vetal, dee kjemt rut von de Aktivität waut wie aul doonen. Kloa. Un soone Jeläajenheiten komen nich, wan eena dee plont, dee komen von selfst un äwa däm waut wie toop sent. Un noch een Dinkj waut doa rut kjemt es, doa woat een Vebintnis tweschen de Elren un de Kjinja un tweschen de Kjinja. Dee han nu een Jedajchtnis von waut doa passieet es un lota kjennen dee doavon vetalen, äwalachen, spusen un scheen gonen han. Un dee wudden kjennen, soo wan dee Striet aun oppschriewen, dan wan dee 20, 30 Joa lota sajen kjennen, oh, oba dit denkjt mie noch. Kloa. Un soon Jedajchtnis meenst du dan, jo, droagen. Un doa sent soo väl Dinja waut wie kjennen doonen un soo väl Dinja waut, Uasoaken woo wie sellen doonen. Un doa sent Dinja waut wie doano niemols von beschoden, wan wie de Jeläajenheit nu nämen. Oba waut sent dan eefach Dinja waut wie kjennen doonen? Wan wie wellen han, daut saul nich onbedinjt mea Jelt kosten. Oba waut sent Dinja, toom Biespel, waut wie aulemol doonen, woo wie kjennen onse Kjinja met aunnämen? Un wan ekj denkj aus eene Mame, dan dee met aunnämen, wan ekj Äten moaken doo, ooda veleicht oppriemen, ooda an lieren, besorjen. Un soone Dinja waut aulemol eena aulemol deit. Un wan eena well een bät rut gonen schaufen, aum Goaden, daut dee eena metnemt, du foascht foaken no de Staut ooda no een Stua, wan nemst veleicht een ooda twee von dee met. Soo daut een Stua fa de Kost woat, oba daut kost nich onbedinjt mea, wan ekj dee metneem. Kloa. Oba noch een Biespel es, wie han hia soo eene kjliene Koma en ons Hus. Un wie hauden oba kjeene Schaups. Un nu fäld de Schaups nenn to buen. Un ekj sie nich een wundaboara Dascha, oba daut wia eene Jeläajenheit waut ekj haud, daut ekj onse Junges met aunnäm. Un dee kjennen dan lieren Dinja trajchtseien, nich bloos Jlikj aufseien, oba Schrot aufseien un aul dee Dinja trajchtmoaken, woo paust et nenn. Un dan noch, woo mott de Tupp dee buten, un met een Wintnäajla, un met eene elektrische Druw, aul dise Dinja, daut es eene Oabeit waut ekj aulemol to doonen haud. Kloa. Dan de Kjinja, de Junges met aunnämen, daut dee uk lieren met dit to doonen. Un eenjemol es daut nich daut scheenste Tiet, krakjt dan, oba lota aun, jo, daut es daut scheen daut wie daut jedonen haben. Un daut, doa mott ekj dan mie foaken sajen, daut es een Doonen waut een bät lenja diat, wan et een bät mea toom Oppriemen jeft, oba nu ha wie Tiet toop jenomen. Oba doa sent dan noch Dinja waut wie plonen doonen, waut wie jleichen to doonen. Un eenjemol kost et een bät waut, oba et darf nich väl kosten. Nu daut wie sent em Nuaden jetrocken, nu ha wie aunjefongen met Camping. No de Boaj foaren. Jo. Ooda wie saten noch mol buten un dan een Fia moaken un saten rom Fia un knoaken Sot. Un dan daut jeft uk een Spazia. Soo dan, du meenst eefach bloos hia soo, tus oppem Hoff. Em Hinjahoff, du bloos een poa Bieta Holt holen, stekjen dee aun, lajen doa opp un saten doa rom Fia un knoaken Sot. Un daut jeit hia uk scheen. De Fia bekjikjen jeit eefach scheen. No de Boaj foaren kost een bät Jelt, oba daut es nich rief, daut es meist bloos de Brennstoff toom han fa een Tree, wan Äten motten wie aulemol, un wie doonen nich irjent waut Besondret. Daut es soo. Daut sent Dinja, daut steit. Un Tina, wie kjennen doa soo, wan wie dicht bie een Park sent, dan en een Park gonen, ooda en een Park foaren, aus Famielje. Un doa es aule Sorten Stoff woo de Kjinja kjennen spälen. Un daut es eene Jeläajenheit waut wie kjennen nämen. Un bloos eefach Dinja doonen waut wie aus Famielje woaren em Denkj hoolen. Un daut brukt nich soo sea väl Plon, oba een bät un dan jeit et aul scheen. Soo, hia sent dan een poa Ideeen. Ekj hop daut du hast mea waut du wurscht du selfst die aunwenjen. Un feel die frie hia soo unjen aun dän YouTube Video hia unjen nenn to schriewen waut diene Ideeen sent. Dan kjenn wie von die uk lieren. Soo, Tina, välmol dankscheen. Bitte scheen. Un to die aus Tohorcha un Tokjikja, välmol dankscheen un Gott met die.